Oh, u circu arrivò. Facci puttà un saccu di picciuli. Unn'è chidda? Io mi fregu pi picciuli perché sugnu io a fimmina ccà ru gruppu. Mizza, ma dda dintra cu c'è? Qualchi mafiusu? Mi scantu, io mi nni vaiu. Ferma, o ti toccu ddocu e mi pigghiu io. Ti preoccupari, ci pensu io. Coi minni. Sì, ci pensu io. Fermi, fermi, ca voi non si ferma. Io sugnu Gabriele e io sugnu la Calma. Abbiamo qua un mio vicino, lu zodiaco. Oh, che su bone chiste! Venite, venite, trasite, trasite. Sire, ma queste mi paro ladre. Ma quale ladre? State zitta, lombricola, mi pigghiu io tutte e due subito, una pacchiuna e una maga. Ah, venite, trasite, trasite dintra e baciate prima la mano reale. Antaneddu. Maistà, mi futtu l'aneddu nel frattempo, vi bacio sta mano pelosa. Ah! Cretino, vi stanno rubando l'anello! State fermo, mi fa u solletico nelle orecchie. Fot, fot, fot. Ah! Cretino, tutta l'anello ti rubaru! Ma state fermo ancora, se mi parri nell'orecchio ti faccio diventare, ti faccio un nodo, ecco, accussì, e ti faccio diventare affocato. Ecco, ccà rintra, na cesta da vergogna, state ddà rintra per sempre. Stupido lombricozzo scafato. Ah, avete fatto bene, ora chiudete la tenda e vi predico u futuro, capisci, pizzi leone? Chiudete gli occhi. Fermo, non aprire. Ecco, mizza quanto piccioli. Allora, io vi predico u futuro, ora scinnerà una bella palla, amonì palla, scinni. Brillante, brilla palla. Bella tanto. Ecco, carino. Guarda, guarda, sta scinnennu a palla ru futuro, talìa che veda. Hai visto la palla ru futuro? Oh, è straordinaria, wow. Voglio toccarla. Ah! Non ti tocca la palla, pizzi maniaco. Ma quale maniaco? Chissà. Ma... Zitto. Ecco, questa è la palla che vi predirà il futuro. Taliate rintra e vedete qualcosa di bello. Forza palla, vi dice u futuro di stu pezzo leone schifiato senza la criniera. Inizia a venire un leone rintra. Che l'aria è anticchedda sgummatizzu. Eh, sono io, sono io, con la mia corona.